Vâng mà Yôp njuăl samƀŭt gọi điện thoại nhắn tin Yôp không? Yôp chỉ nhận cái tai họa thôi. Mà chúng ta không biết điều này, Satan hay là Đức Chúa Trời làm cho mình. Nhưng mà vợ Yôp chỉ biết là hãy nhạo báng Đức Chúa Trời, hứa và bỏ đi. Thờ phượng Chúa làm gì nữa? Yêt nar aơ nhŭ a nŏng. Dôl mông nau tât Yôp, Yôp mâu gĭt ôh, knŏng păng ay nau jêr, păng ay nau jêr, păng ay nau rngot, ay nau toh chiă tâm săk nê, sŏk mhe lŏng gŭ ta uănh buh, mhôm blau kuak ta ti i chăl jêt. Sŏk lŏng i lĕ rônh rônh, kuai i jêt păng, kuai păng. Mâm he mĭn, một người sống trung tín nhưng lại có tai họa gấp mấy lần người khác. Aơ jêng nau chroh ăn he mĭn mâm gâp chroh ma Kôranh Brah. Ta bŭn nông kăn a. Nau a dôl khân ay tât nau geh, tât nau suan nây. Rhiăng nuyh. Du huê dơm gĭt bônh lĕ. Bi phung i sĭn jât ma sĭn ri, i ma mưch. Yê, păng nê gŭ bri Mi tât a nê môi ueh he. Ngêt păng he. Sa păng he. Jêh ri ntŭng păng he. Ngêt sa pâl rlưn păng he. Ri dâng tât păng nê. Nau geh păng nê, nau jêr păng nê. I păng ntơm ta ngêt yơh, sa yơh. I tât du nar ri păng rgâl mâu geh nau, i yơh ngêt sa, chroh rmal nau tih. Jêh dơn nau báp-têm, chroh jăk munh prao. Mâu geh tât nau. Dôl Kôranh Brah Yêsu Krist dơn nau báp-têm, mâm ƀư. Kôranh Brah dơn nau kan gâp, mâu lah dăp nar păng brah mĭn dơm. Nhhơn ma he kon nuyh. Yêsu jêng Kon Brah Ndu, ăt nau rlong. He nau rlong nô. Lah he ndrât, lah he klo ma nchĭt, lah he klo ma nkrit, lah he klo ma lah tih păng nơm păng nơm môi, lah pe mâu hăn rƀŭn mbơh sơm ri, ti he lah. Lah he lah saơ mâu lĕ dư lah, lah ji păng hăn chom ri si yơh. Mâu tih mê nê, hăn mê ƀư chroh, ƀư rƀŭn, ƀư mbơh sơm păng nê. Mâm ƀư ti tâm ngai kri mâu. Lah kloi kri ueh lơn lơi mê hăn khâl gâp mê. Lah hăn khâl gâp ba ji lah. Ueh nuih n'hâm dâng mê hăn. Lah mâu ti lơn mê hăn khâl gâp. Lah ueh nuih n'hâm mê hăn ta. Lah mê hăn ueh nê. Ơ kônh, lah ti mâu ôp kônh. Mâu lah ôh. Ueh lăng ƀư hăn tăng nau ji mê nơh, ƀư hăn khâl mê. Ri ngăn đŏng he a, geh nau tih ri đah Kôranh Brah. Dăn Kôranh Brah yô̆ dơm. Chŏ gâp saơ ji mê mê lĕ na tuh, ri du năm, bar năm. He mâu sơm ăp, dăn Kôranh Brah yô̆. Dôl mông he gŭ rêh nơh, mbơh ngơi tih, bâr ngơi đah ăn ri ăp pa mê, he mâu gĭt đŏng, na na. Ri lah mân, ăn mê năm ka gĭt nơh, mâu sơm ma Kôranh Brah. Ri lah mâu ri dăn Kôranh Brah yô̆ a. Ri kơman, ri jêng nau tih, bâr, bung, măt nau mĭn he, mâu gĭt đŏng, he mâu sơm dơm ôh. Ri jêng nau ueh ueh. Lah ri jêng nau ueh mâu geh tih ji nê, tih păng nơm nê, mâu ueh gŭ păng nơh. Ri ƀư rngot ƀư lŭng. Geh ma lah he, ri hăn nau nuih, geh kơ dŭt ri jêng ur Yôp păng kăn. Ơ, Yôp mâm mê nê, tăp rah Kôranh Brah mâu hôm chroh khât ri, ji păng nê, uănh ôi tơ. Mbrek muh, mbrek măt, he saơ so ndroh, hăn nê ƀư. Pŭn lah mâm saơ so ndroh. Khân ay di măt đŏng so ndroh nô. So ndroh lĕ nhăk nhăk kăn păng nê ƀư. Gŭ ta uănh buh mâu lah ntŭk păng i chrah, i ji, i toh ôp nê. Khân ay mâu ăn păng gŭ ta nê. Ma chrah tâm ôi, tâm troi, tâm doh, tâm glah ri. Chơk ndroh so. Yôp kơi đŏng. Yah Yôp mâu dja nô. Yôp dù họ thử thách như vậy đó, nhưng ông không bao giờ phạm tội. Càng đau đớn bao nhiêu, ông càng trung tín bao nhiêu. Càng thử thách bao nhiêu, thì ông càng kiên trì cầu nguyện Chúa bao nhiêu. Ơ, oh đa nô, he, nar aơ he. Sâu, ndrăng he. Tay kri ndrăng he. Nar aơ he ueh. Nar aơ he maak. Nar aơ he gơm. Gâp ueh lah oh nô he. Nar aơ nau tât ta năk sa. He mâu geh nau tât. Ôi ta kla ta năk sa he. Nar aơ he sa sa lăng jăn. Du nar kăn dŭt he geh nau geh, geh jăn. Yơn he nơh, du he ma e ngai jăn tâm têng jri. Tâm chuh le, tâm kăp kơ. Ăp nơh, lo chalak, ndrăng he. He ăm nih phôi. He ăm nih mâu âk. He ăm nih mâu chi. He ăm nih mâu blau. Srôh tâm măt, srôh tâm rmei, lai dâng geh nau jŏt jêr dơi, mâu lah bar ri tâm ndih lai, tâm ndŭn kai. Ăn he srôh tâm măt rmei ndrăng he. He tanh, ƀon Bu Ndrung, Bu Bông, bar ơ̆, bar ơ̆. Ƀon Jâng Yuh, dŭl aơ bar ơ̆, Păng Dak Sar Pa, dŭl aơ bar ơ̆. Ƀon U, ƀon Nôi, dŭl aơ bar ơ̆. Mỗi người chúng ta đều có mặt ở đây một hai gia đình. Nhưng tôi kêu gọi tất cả chúng ta đừng bỏ rơi nhau khi gia đình đó có điều gì xảy ra. Đừng bỏ nhau. Hãy đùm bọc nhau và chăm sóc nhau, cùng nhau bước đi trong con đường khó khăn đó. Chúa sẽ ban phước cho chúng ta. Lah jêng he tâm ndŭn kai, lah jêng he tâm chalak, he hăn krư pe. Lor jêh nau he răp jăp tâm nau rlong uănh nây mâm ƀư. Ƀiălah Kôranh Brah ton nau nkhôm ăn ma bu nơm gŭ răp jăp. Ndơ đŏng he răk, ndrom sƀŭt Nau Tâm Mpơl, mrô 2 trong 10 ƀe ta. Ăn khân may gŭ răp jăp tât khĭt, jêh ri gâp mra ăn ma khân may đon hađăch ma nau rêh. Phần thưởng dành cho những ai trung tín. Chúa hứa ở đây, Chúa không nói suông. Năng ai khân ay ton ma oh ma kon khân ay, ta thon đŏk, thon ngan, thon ngih, thon vâl, mpeh jay na nau ăn prăk, nau thon khân may geh tât he jêl. Năng ai kon he gơh, năng ai tât nau he jêl. It's my time, I don't want you lie me. Because he ton ma Păng, jêh ri he mâu ăn. Kôranh Brah mâu krio. Nau răp jăp he, Kôranh Brah mra ăn nau nkhôm, mâu geh nau nkhôm ma roh, mâu geh nau nkhôm ma rai, mâu geh nau nkhôm ma dơm dam. Kôranh Brah lah ăn khân may gŭ răp jăp tât khĭt. Nsrôyh he răp jăp tât khĭt. Jêh ri gâp mra ăn ma khân may đon hađăch, nau khĭt ma nau rêh. Nau rêh. Ơ, kơt nô, Kôranh Brah mra ăn nê jêng nau nkhôm ăn ma bu nơm gŭ tâm nau răp jăp, dơi nau rlong uănh. Thứ hai, nau klei ma nau răp jăp mra ăn nau nkhôm ăn ma ăp phung he kra. Ndrom sƀŭt nau bơngăt Tâm Mpơl, mrô 22 trong